Chanchin thak lâkkhawm a masa'n a thupite. 12 vei channa Manipur State Assembly kitelpina tawh kisai ah tuni'n Chief Minister N. Biren in Heingang AC ah nomination file a bawl tai. Covid natna ziak ah thina tuak insung mite kiang ah ex gratia piakna ding ah nodal officerte koi ding ah Supreme Court in hetsakna bawl. VPC General Headquarter in Pu Timanga Vaiphei 57 Henglep ah election ding di full support pe dingin mipite a chial ui. Vahui TV Vaiphei News entute zosia ningdoi kim in chibai ka hung bûk hi. Tu'hin chanchin a kim zaw'n a la enkhawm hitiu. Tuni in Chief Minister N. Biren in 12 vei channa Manipur State kitelpina ding ah tu tha tarik 27 ah a masapen ding ah vote khiakna um ding tawh kisai ah Heingang AC ah BJP ah dingin nomination file a bawl tai. BJPte manifesto hile ni khat ni ni sung ah luidaw ding ahi tai. Manifesto tawh kisai ah party dangte manifesto ah sepdaw zo lo ding gual chu BJP in kipawdok pua'n a, tin Chief Minister N. Biren in a gen hi. Chief Minister N. Biren in tuni zingkal lam dâk 11:30 tuam vel in Heingang AC ah BJP ding ding ah chu Imphal East DC Complex a la tung hi. Ama nomination paper chu Heingang AC ah Returning Officer Elangbam Amuthoi Khanganba kiang ah piaklut ahi. Nomination file a bawl hun ah chun BJP Manipur Pradesh ah President A. Sharda Devite le a pang ui. Nomination file bawl zaw nung in press tawh kimukhawm in zia hun CM in a gen ah, BJPte manifesto hi ni khat ni ni sung ah tâklat ding ahi tai. Manifesto le siam zaw ahi ta, ahinla party dangte gual ah sepdaw zo lo ding manifesto ahin kitiamna um pua'n a. BJPte manifesto hi a tam zaw self reliant hina ding ah Atma Bharat hung hi ding ahi. Khangthak tamtak nasepna mu nailote mani leh mani kitodel theina ding kilam et ahi. Nidang ah social sector ten a la puakdaw uh startup, skill development tite kha le kilam et ding ahi. Chuleh sports lam ah infrastructurete haw le tulai tawh kituak ah siamphat hi ding ahi. Agriculture chuleh horticulture sector ah organic lam tawh kisai ah sandang lam ding thu le a um ta ahi. Zia bep hi hilo in higher education lam in nasatak ah ma kisawnsal ding ahi tin Chief Minister N. Biren in a gen be hi. ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ focus manifesto ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯁꯤ ꯑꯥꯠꯃꯅꯤꯔꯚꯔ ꯚꯥꯔꯠ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ self reliant ꯑꯣꯏꯅꯅꯕꯒꯤ, youth ꯁꯤꯡꯒꯤ unemployment issue ꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ startup ꯑꯗꯨꯒ social sector ꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ social sector ꯁꯤꯡꯗ empower ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ, investment ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ skill development ꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ priority ꯄꯤꯕ, ꯑꯗꯒꯤ higher education ꯒꯤ institution ꯁꯤꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯒꯤ sports ꯀꯤ infrastructure ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ modern technology, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ training ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯒꯤ agriculture sector ꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ horticulture sector ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯔꯥ state ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, organic ꯀꯤ ꯑꯣꯟꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ Zia hi tawh kiton ahin kitelpina tawh kisai ah buaina chuam chuam hung piang sekte haw tawh kiton ah thulakhawmte'n a dotnau ah chun CM N. Biren in ti hin a gen a, zia chungchâng thu ahin zia gual ah doi umlo tak buaina um sek hi vangsiat um tak thil ahi. Zia gual thil tung sekte haw hi bawl tâk lo ding ahi. Kitelpina hun ahin buaina umlo ah ama amau doi chiat piak hi thei dingin panla hitiu in Chief Minister in tin a gen hi. ꯑꯩꯈꯣꯏ BJP ꯒꯤꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨ ꯈꯔ ꯄꯦꯟꯅꯗꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤꯗ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯏꯅ intending candidate ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ, ꯑꯩꯒ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ, president ꯀ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ support ꯇꯧꯅꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ fight ꯆꯨꯡꯁꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯅ appeal ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯁꯦ, election ꯁꯤ ꯌꯥꯔꯤꯈꯩ violent ꯌꯥꯎꯍꯟꯒꯨꯝꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ, ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯗꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯎꯒꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯠꯅꯗꯅ ꯆꯩꯅꯗꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯃꯇꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯤꯃ ꯑꯩ appeal ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ꯫ Covid natna ziak ah thina a la tuak insung mite kiang ah ex gratia piakna ding ahin state chuleh union territory ten State Legal Services Authority ah member secretary le panpi le kithopi ding ah nodal officerte koi ding ahi ti Supreme Court in hetsakna nei ahi. Supreme Court Justice M.R. Shah chuleh B.V. Nagarathna chun state le union territory ten a gennau ah chun Covid ziak ah thina a la tuakte apat a min uh, a umnau chuleh death certificate chu a kisaipi State Legal Service Authorityte kiang ah piak ding ahi. A nu le a pa in thina a la tuakte chu a ziak detail tak ah piaklut ding ahi. Bangti hem khat ah piak kim lona a um chun bukim lo ding ahi. Compensation tawh kisai ah application pe lut te chu technical ground ah reject thei lo ding ahi. Bangti hem khat ah a dik lona a um takin leh state a kiseipi tu ten sukdikna hung piak ding ahi. Vaihawm tu ten insung a haksatna tuak te panpi hi a lo thei lo a koi ding ahi. Chuleh compensation ding a application piak lut, pe lut ten ni 12 sung a piak lut ding a gawngal ding ahi tin thu he ta hi. A hung tung ding kitelpina Manipur Legislative Assembly na tawh kisai ahin, VPC Vaiphei People Council General Headquarter in thusuah a hung bawlna ah chun, Vaiphei chate lak a ding ding a kising sa Pu Timanga Vaiphei 57 Henglep AC chu Zillai General Headquarter leh YVA General Headquarter te kigawm in full support ahi dan February tarik 3 ni ah khan a la taklang u ahi. Zia thu tawh kisai ahin 57 Henglep AC sung a um hausate, VPC, Zillai leh YVA unit leh block zosi a puitu ten Pu Timanga Vaiphei candidate hi mipiten vote pe chiat dingin VPC General Headquarter in thusuah a bawl hi. 12 vei chan Manipur Assembly election kum 2022 kitelpina tawh kisai ah February tarik 3 kum 2022 nin 58 Churachandpur ST Assembly Constituency ah Janata Dal United candidate ding a kisa Lanlinmang Khaute alias LM Khaute, son of late Songkhopao Khaute of Olambulan, Imphal in nomination file a la bawl tai. Nomination file bawl hun ah chun ama proposer Mangkholal, M Thinzathang, Lallunkam, Letkhosin Thangvalte, T Khaikhomang, C Lalmingmoia, L Khokai, G Thangkhosonmung, Pumkhanlun Guite leh J Neilin Pangamte ten a la upu ahi. Thu kihet dan in, tu tiang ahin Pu LM Khaute bep hi 58 Churachandpur ST constituency ah nomination file bawl umsun ahi nalai hi tin het ahi. 57 Henglep ST Assembly Constituency ah Indian National Congress, INC, candidate ding Pu Timanga Vaiphei, son of late Kampu Vaiphei of Kolhen Village, Henglep Subdivision in nomination file a bawl tai. Nomination file bawl hun ah ama proposal tu ahileh Pu Khaitinlin in support a bawl hi. Timanga Vaiphei ahileh 57 Henglep ST AC a pat MLA lui leh ex minister le ahi. Manipur Legislative Assembly election kum 2022 hi phase ni a khen ding ahi. Zia chu February tarik 27 leh March tarik 3 a um ding ahi. Ahina, first phase ahileh district nga, Imphal East, Imphal West, Bishnupur, Churachandpur leh Kangpokpi huap sung a um assembly constituency 38 te chu February tarik 27 leh vote khiak hi ding ahi. First phase a ding ahin February tarik 1 a pat election notice suahdawk in a la um a, February tarik 8 tiang ah nomination file bawl thei ding ahi. Chuleh February tarik 9 ah nomination paper scrutiny bawl hi ding ahi. Chuleh February tarik 11 ah tiang ah candidate te nomination paper withdraw ding ten bawl thei ding ahiu. Mipite kiang ah kitepnate sepdaw ah sukpi tin hi Congress Party te ngaidan det tak ahi tin CLP leader Chief Minister lui O Ibobi in a puangdawk hi. Zia thu hi a hung um pai ta ding Manipur Legislative Assembly kitelpina tawh kisai ah Manipur Pradesh Congress Committee manifesto puandawna program khat ah CLP leader Okram Ibobi in a puandaw ahi. Imphal BT Road ah um Congress Bhavan ah AICC in charge Manipur Bhakta Charan Das, MPCC President N Loken leh party puitu bangzat hem panna in Chief Minister lui Okram Ibobi in hitin a gen hi. BJP in vaihawmna a tuk nung in mipite kiang ah sep ding ah a kitiamnau haw chu za lak ah 30 le pha zo puan ah a ti. Ahin Congress vaihawmna a hung um phat le chu double engine bul in BJP te sepdaw zo lote chu kisempi ting ding ahi. Bawl zo lo ding maw gen gen hi mipi in pom thei pua'n a. Ziaziak ahin Congress party a hung kit theina dingin mipite'n ei support un tin Okram Ibobi'n a gen hi. ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗ ꯃꯁꯤ, for example, ꯊꯥꯗꯒꯤ ꯀꯃꯥꯟꯗꯦꯟꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒꯅ ꯃꯤ 1000ꯅꯦꯕ꯫ 1000 ꯃꯩ ꯂꯣꯏꯔꯗꯤ recurring expenditure, ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ basic training ꯇꯧꯕꯒꯤ government ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗꯤ stateꯅ recurring expenditure ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯂꯣꯞ, maintenanceꯀꯤ, ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ, vehicleꯒꯤ, ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯆꯪꯕꯁꯤꯅ state government, like ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯨꯝꯕ resource ꯂꯩꯖꯗꯕ stateꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ burden ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯅꯟ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ expenditureꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯆꯧꯕ burden ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯪꯖꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯍꯣꯏ, state governmentꯅ ꯉꯝꯃꯒꯗꯤ, ꯃꯗꯨꯒꯤ burdenꯗꯨ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯃꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯏ꯫ Zia program a pang Parliamentary Committee Chairman bep hilo, Senior Election Observer, AICC, Jairam Ramesh in hitin a gen hi. Tuni manifesto kihong hi mipi khantona ding ahi. Congress party in manifesto ah a kitepnate hi sukmang hi ngai ngai pua'n a. Ziaziak ahin Congress a hung kit theina dingin pan la khawm hitiu tin a gen hi. We are committed to this manifesto. We will, every year, we will report to the people of Manipur progress on the implementation of this manifesto. Manipur a news khenkhat ah Union Home Minister Amit Shah in kimusitna tak ah thil a bawl hi, a bawl ahi ti ah Amit Shah in a diklona thu a gen ding ahi ti ah Congress ah lubawk Rahul Gandhi in a gen pen kha Chief Minister N Biren in zia thu hi pomtâk thil ahi puai tin a gen hi. Zia thu hi zani lam ah Parliament session na Congress ah vaihawmtu Rahul Gandhi in a hung puakdaw ahi. Zia hi tawh kiton ah Rahul Gandhi in a gen a, Manipur ah politician khenkhat in Union Home Minister Amit Shah kimupi ding a chi nau ah kengtaw ladok inlang hung lût in ti a gen hi, kengtaw ladok in a lût uh leh Amit Shah ngei chu kengtaw but pum in a la um ahi. Zia gual Home Minister umchan hi gam mi lungsiat lo leh kimusitna umchan ahi. Ziaziak ahin Home Minister chu ama ngei in a diklo thu hi a kigendaw ding ahi tin Rahul Gandhi in a gen hi. Zia kawmkâl ah chun Chief Minister N Biren in Rahul Gandhi in Parliament ah a puakdaw chu a ziak a jâl umlo ahi tin a gen hi. Zia thu ahin Chief Minister in kua tawhbang insung lût ding kuan ah kengtaw dap lâkdaw ding hi nidang lai a kipat Manipurte'n i la bawl zing sau ahi. Zia hi Rahul Gandhi in a het poimaw ahi. Zia gual thil diklo leh kituaklo thil kigendok leh diklo tak ah mu hi vangsiat um tak thil suak ahi tin Chief Minister N Biren in a gen be hi. 12 vei channa Manipur Legislative Assembly kitelpina Kumbi AC a pat BJP a ding di Sanasam Premchand zani in Bishnupur District ah nomination file a bawl tai. Bishnupur ah Mini Secretariat a um Returning Officer M Ingocha kiang ah nomination file a bawl zaw nung ah Sanasam Premchandra in thu la khawmte kiang ah a gen a, district sung ah um candidate-te zosia lak in a masapen ka hi. Kitelpina ah hin Bishnupur District sung ah um AC paguk sung ah hin BJP candidate-te'n a tam zaw in gualzawna chang di ka hiu. Kumbi AC ah hin le voter 5000 chung lam ah zawna chang di ka hi. Tukum kitelpina ah hin kina kibuai umlona dingin mipi gen amau doi chiat vote hi free and fair ahi dan sulang hitiu in Premchandra tin a gen be ahi. ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯅꯕ, ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯡꯊꯤꯅꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯥꯌꯣꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ 12 ꯁꯨꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯚꯣꯠ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯗ ꯚꯣꯠ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ, ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯁꯤ꯫ A hung tung ding kitelpina Manipur Legislative Assembly tawh kisai ah VPC Eastern Block in thusuak a hung bawlnau ah chun, VPC Eastern Block chun social media ah thuthang diklo intending candidate Yamthawng in Vaiphei khua umna mun zosia ah sum dangka nuai 2 hawm in, chuleh Yamthawng support lo zosia chu vokcha khat liusak ah khawsung ah pat nawdaw ding kiti chu thuzo ahi dan zani February tarik 2 khan a la puang uh ahi. Zia thu tawh kisai ah hin VPC Eastern Block chun Yamthawng ah pat Vaiphei khuate ah election tawh kisai in sum hopna bangma a um pua, vokcha liu leh khua a pat nawdawna ding thu le bangma a um lo ahi tin a puang uh ahi. Zia thu hi VPC Eastern Block chun ngaikhawk in, zia gual thusua diklo bawltute chu a kin thei lam ah February 15 mangei ah VPC Eastern Block Office K Thiamdawi mun ah kihiatsakna ding thu thusua a bawl uh ahi. Manipur Assembly election kitelpina tawh kisai ah buaina piang kit in, Wangkhem Assembly Constituency ah NPP candidate Khairibam Jiban chu kidinpi ding ah kisa BJP candidate worker Yumnam Nabachandra chun meithal mangcha in suklau ding a va gua ahi. Press lamte tawh kihouna ah chun Secretary of Phoudin Youth Club Mohammad Salimuddin in a genna ah chun Yumnam Nabachandra chu kihilchianna a um masangsia leh a thu sukfel ahi masangsia PYC huam sung ah um munte ah hin lut phal tâk lo ding ahi ti ahi dan a phuangdok uh ahi. PYC Secretary in Workers Meeting PYC in a la kona inle Nabachandra workerte a pat in kuama hung pang lo ahi dan a puang uh ahi. ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ executive ꯀꯃꯤꯇꯤꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯏ ꯅꯕꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯁꯤꯡꯍꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯥꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯊꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀ꯭ꯂꯕꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯀ꯭ꯂꯕꯅ ꯀꯣꯟꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ, ꯖꯒꯥꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯣꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯧꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ 12 vei channa kitelpina a niveina ding ah vote khikna ding March tarik 3 tawh kiton ah Thoubal chuleh Kakching district te ni ahin formal notification chu zani in returning officer dingte pawt ta. Zani hun ah notification a hung pawt a kipat district sung ah um constituency 10 a ding di mi 24, mi 24 dingte amau chiat a ding returning officer a pat lekha a la pan tau. Thoubal district ah constituency paguk chuleh Kakching district a pat constituency pali kigawm ah 10 a pat kitelna ding ah district pani a pat district election officer a la hi. Thoubal district ah Deputy Commissioner Ahanthem Subhas tawh press te kimuna ah chun Thoubal chuleh Kakching district te ni ah kitelpina tawh kisai ah nomination paper hi February tarik 11 hi a tawp ni ding ahi tai. Zia chu zinglam dak 11 a pat nitak lam dak 3 ting ahi a kisaipitu RO te kiang ah piak hi ding ahi. Zia hi tawh kiton ah COVID-19 protocol tawh kisai ah candidate pum ah mi pathum bep RO te officer ah phal ahi, RO te office ah phal ahi. District te ni a pat ahin mipite'n buaina bangma um lo ah a chi thak theina dingin district election office te panpi dingin DC Ahanthem Subhas in appeal a bawl hi. RO ꯇꯔꯨꯛꯃꯛꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Election Commission of Indiaꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯄ scheduleꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ electionꯒꯤ nomination ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ notification ꯉꯁꯤ Februaryꯒꯤ ꯇꯥꯡ 4ꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ last date of nominationꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯡ 11, Februaryꯒꯤ ꯇꯥꯡ 11, ꯏꯔꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ last date of nominationꯅꯤ꯫ Nomination ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 11ꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯒꯤ ꯄꯨꯡ 3 ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ nomination ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ form ꯂꯧꯁꯤꯟꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ COVIDꯀꯤ protocol ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯆꯠꯅꯔꯝꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯆꯕꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ nomination file ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 100 meter radiusꯀꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ Tuchunga 12 veina Manipur Legislative Assembly kitelna hi buaina um lova bawl ahi theina dingin security lam to kisai thilte chu bawl pat ahi tai tin Imphal West District a District Election Officer Th. Kiran Kumar in a puang dawk hi. Zi to kisai in Lamphel a Deputy Commissioner court room a thuthak lakhawmte to hun mat ahi. Zi hun a pang Imphal West District Superintendent of Police Ksh. Shivakanta in hitin a gen hi: election huna kivenbitna dingin polam kipatin BSF, CISF, SSB, ITBP hung dingte hi CRPF in ensui ding ahi. Chule security force ten a bawl dingteu chu District Election Officer in ensui ding ahi. Security force ten law and order bep hi lo in logistic support le pe ding ahiu. Tu dinmun in thu le la buai talua a um pui. Huta bangin election to kisaia vangsiatna a tuak chun mobile number 6009030422 le landline number 03852450214 a hin thu piak thei hina tin le Ksh. Shivakanta'n a gen ahi. Deploymentꯒꯤ sensitive ꯑꯣꯏꯕ matterꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ deployment ꯇꯧꯕꯒꯤ, friskingꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ROPꯁꯤꯡ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯠꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ cooperation ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ processꯇꯨ smoothen ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ publicꯇ ꯃꯥꯒꯤ confidence building measures ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ sensitive ꯑꯣꯏꯕ ꯖꯒꯥꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ stateꯀꯤ forceꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛ CPFꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ forces ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ deploy ꯇꯧꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ election ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ areaꯗ threat ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯣꯛꯍꯟꯅꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯟꯕ arrangementꯅꯤ꯫ Thuthak lakhawmte kipat dotna khat a dawnna a District Election Officer Th. Kiran Kumar chun hitin a gen hi: district sunga licence gun 2926 um laka 76% bep chawmkhawm zo ahi. District sunga hin numeite bep ding polling station 53 um ding ahi. Constituency zosia a numei polling station 22 um ding ahi. A kigawma polling station sunga hin critical le vulnerable polling station le um ding ahi tin le a gen belap ahi. ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯖꯥꯔꯗ business ꯇꯧꯕꯀꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ non Manipuris ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦ, ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ licenseꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯧꯕ, ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ permanently shift ꯇꯧꯈꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯝꯕ categoryꯅ exemption ꯊꯥꯗꯕ, ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ, ꯂꯧꯈꯠꯍꯧꯗꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯕ category ꯉꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 500 ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯌꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ licenseꯇꯤ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡ ꯂꯧꯈꯠꯍꯧꯗꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ maximumꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯈꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ some PI protected ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦ, electionꯒꯤ relatedꯇ protected ꯑꯣꯏꯕ security threat ꯂꯩꯕ ꯈꯣꯠꯄ, ꯑꯗꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ exemptionꯒꯤ throughꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ exemption ꯄꯤꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ A vela thupite. COVID natna ziaka thina tuak insung mite kianga ex gratia piakna dinga nodal officer te koi dinga Supreme Court in hetsakna bawl. VPC General Headquarter in Pu T. Manga Vaiphei 57 Henglep a election ding di full support pe dingin mipite a chial uh ahi. Tuni a dinga news chan chu ahi tai, entute zosia la leng un mangpha.